Үбэр Байгалай хизаарай Цыбен Жамсараногой нэрэмжэтэ номой санда «Обгоняя дыхание ветров» гэһэн агта хүлэгүүдые магтан бэшэһэн номтой танилсабаб. Тус проектын автор — Үбэр Байгалай хизаараар Россиин Федерациин гүрэнэй советник Баир Баясхаланович Жамсуев, харин хүдэлбэрилэгшэнь Согто Бальжинимаевич Мажиев. Энэ ном соо хүн адагуусан хоёрой хани нүхэсэл зураглагдана. Агын Буряадай тойрог дотор адуун һүрэг ба мори урилдаанай тамир хүгжөөхэ хэрэгтэ, хизаар ороноо шэнжэлэлгын талаар энэ ном соо сэгнэшэгүй онсо һуури эзэлдэг. «Морин эрдэни: прошлое и настоящее» гэһэн номой түрүүшын хэһэгтэ хэр угһаа морин эрдэнитэй нягта холбоотой буряад арад тухай, мори урилдаанай заншал заабари тухай, мүн Забайкалиин хасагуудай сэрэгтэ буряадай алба хаалга тухай хэлэгдэнэ. Мүнөө болотороо ажаһуугшадай дунда алдар суугаа алдаагүй Агын талын сэрэгшэ моридто номой нэгэ хэһэг зорюулагдана. Забайкалиин морин анда нүхэд эзэдээ үхэлһөө абарһан, инсагаалжа, эмшэдые дуудаһан, шархатаһан эзэдээ хүлеэжэ, үбдэг дээрээ унан мордуулжа, аюулгүй газарта асарһан хэды олон жэшээтэй ушарнууд бии даа. Агуу ехэ Эсэгын дайнай үедэ Агын Буряадай тойрогһоо 18 мянган адуун дайсадые даралсаха, дайн дажарай газар руу эльгээгдэһэн. Тэдэ ямар хуби заяатайб? Дайн дажарай газарта баатар үхэлөөр унаһан сэрэгшэ хүбүүдэй хуби заяантай адлишье байжа магадгүй. Энэ ном соо Агуу ехэ Эсэгэ ороноо хамгаалалгын дайнда баатаршалга гаргаһан сэрэгшэ хүбүүд ба моридой хани нүхэсэл тухай хэды олон ушарнууд дурдагдана. 1942 оной декабрь һарада Калининска фронтдо болоһон бодото ушар минии зүрхэ сэдьхэл хүдэлгэбэ. Улаан сэрэгэй албатад, тэрэ тоодо Һүдэнтэ нютагай Митып Паршинов үүрээр байлдаанда гараха гэлсээтэй байба. Митып бага наһанһаа моридто угаа дуратай байһан юм. Тиимэһээ моридой инсагаалалдахые дуулажа, тэдэ эндэ дүтэлхэ гэжэ шиидэбэ. Зүгөөр моридой хажууда ерэмсээрнь, һанаа үнөөндэ үзэгдөөгүй, үнэншэхөөр бэшэ ушар болобо. Митыбэй урдаһаа танил, түрэл шарайтай, боро ягаан үнгэтэй, нютагайнь Ута Ягаан боро гэһэн морин хаража байба. Энэ яажа ябана гээшэбши? Хүн бэшэ аад, хүндэ дайнда юундэ ерээбши? «Социализм» колхозой, минии нютаг морин. Элдэб бодолнууд дээрэ дээрэһээнь толгой соонь эрьелдэнэ. Харин энэ үедэ эзэеэ таниһан морин нялдажа, үнэрдэжэ эхилбэ. Митып зүб таняа. Түрэл нютагайнь, өөрынь унаһан морин мүн даа. Сэрэгэй ута зам Митып ба Ута Ягаан боро хоёрые хоёр тээшэнь таһалаа. Зүгөөр Агынгаа талын сэрэгшэ хүбүүдтэй хамта эхэ ороноо хархис дайсадһаа сүлөөлһэниинь шухала юм. Тойрогойнгоо али нэгэн нютагта алдар суу асаран мэдээжэ адуун ба тэдэнэй эзэдтэ номой эгээл ехэ хэһэг зорюулагдана. Эндэ эгээл эрхим, энэ хэрэгтэ үнэн сэхээр бэеэ зорюулһан адуушад, архивна дансанууд, үзэсхэлэнтэ фото дүрэнүүд бии. Манай тойрог дотор түүхэ домогто хэлэгдэһэн, алдар соло дуулуулһан агта хүлэгүүд олон даа. Нютаг бүхэндэ моридто магтаал соло дуудадаг, адуун һүрэг тухай домог түүрээдэг хүбүүд бии. Тэдэнэй ашаар манай тойрогой эрхим, мэдээжэ гүйгөөшэд тухай бэшэгдэһэн зохёолнууд энэ номой шэмэг болоно. Мориной зүһэ, наһанай хэмжүүрээр илгаха ёһо, яажа ерээдүйн гүйгөөшэдые олонһоо шэлэхэб, мориной зэмсэг, бүһэтэй хүнэй ба эхэнэрнүүдэй эмээлэй илгаа гэхэ мэтэ олон һонирхолтой зүйлнүүдые энэ ном уншаад мэдэхэ болобоб. Адуун һүрэг ба мори урилдаанда дуратай хүнүүдтэ зорюулагдаһан ном байбашье, нам шэнги юрын уншагшадай һонирхол татажа, морин эрдэнидэ дурлал түрүүлжэ, саашадаа улам гүнзэгыгөөр шэнжэлхэ, үетэн нүхэдтөө дамжуулха зорилго бии болоно. Хүбүүн үриин мүндэлэн түрэхэдэ, унажа ябаха унаган түрэдэг гэжэ буряад арадай үгэ бии. Энэл һайхан заншалаар минии нагасанар намда унага бэлэг үгэһэн юм. Энэ ном уншажа, һүбэлгэн ухаатай морин эрдэнитэй дүтэ ханилсажа, эгээл дүтын анда нүхэрни гэжэ ойлгобоб.